Кудымкарскӧй районісь Верх-Юсьвинскӧй школаын чулӧтісӧ мероприятие, кӧда вӧлі козьналӧм посадісь тӧдчана олісь, Россияись заслуженнӧй велӧтісь Раиса Надымовалӧ. Мероприятие вылӧ ветліс менам коллега. Пым сьӧлӧмсянь поздравленнёэз принимайтӧ Раиса Надымова. Раиса Семёновна чужис да быдмис Верх-Юсьваын. Кузь олан велӧтіс челядёкӧс школаын да быдтіс ассис. Ӧні 10 годся унажык ни пенсия вылын. Мый керны творческӧй мортлӧ, кӧда велаліс пыр уджавны юрӧн, аркмӧтны виль моггез, мунны одзлань? Кинкӧ бы и натьтӧ пукаліс весь, но не Раиса Надымова. И эталӧ подтвержденнё — сылӧн виль петас. Раиса Надымовалӧн коллегаэз, кӧркӧся велӧтчиссез, керисӧ бур удж да бытшӧм козин енбиа мортлӧ: ӧктісӧ электроннӧй сборникӧ 40 гӧгӧр кывбур. «Ендӧм петассэз» — сідз шуӧм авторыс ассис сборниксӧ. Мыля сэтшӧм ним петӧм, эта йылісь висьтасис Раиса Семёновна. Гижны-то ме понді эшӧ, кӧр вӧлі студенткаӧн, всякӧйсӧ сочиняйті. Но быдӧс сія некытчӧ эз мун, ме сійӧ некытчӧ эг вошты, некинлӧ эг сет, эг мыччав. И вот только ӧні кыдзкӧ эта петіс вевдӧрӧ. Вот, а раз только ӧні петіс, значит, не ендӧмась. А поскольку петісӧ — петассэз. Сія гижӧ вежалуннэз кежӧ сценарийез, поздравленнёэз, сьыланкыввез дынӧ кывбуррез да частушкаэз, кӧднӧ сьӧлӧмсянь сьылӧны посадісь «Калинушка» нима чукӧрись инькаэз. Электроннӧй сборник дынӧ школаись челядёк рисуйтісӧ иллюстрацияэз, и презентация вылын позис сингины ӧктӧм картинкаэз. Быд авторӧс наградитісӧ сертификаттэзӧн да грамотаэзӧн. Ну, ме лыддьӧті кывбурсӧ, сія мем ӧддьӧн гленитчис, и мем шогмис вот сэтшӧм идея, и ме ни пырті вот эта листок вылӧ, кыдз петіс. Ну, петіс басӧка, вот, рисуйті, уджалі дыр, неделя дырна. Александра Зубова не только керис сборник дынӧ иллюстрация, нылочка эшӧ и лыддьӧтіс Раиса Семёновналісь кывбур. Ме жӧ рыжик йылісь кыдз висьтаси, и мем сразу рыжиккез представились, и сідз сразу захотелось мне. А вот Вероника натьтӧ босьтіс мед ни вылын места. Сійӧн и позис тшӧка кывны нылочкалісь ним. И этӧ подтверждайтӧ и грамота, и уна сертификаттэз. Ме неби куим сертификат и грамота, и эта деньга вылӧ ме босьта альбоммез, краскаэз, чтоб развивайтны дальше ассим творчествоӧс. Раиса Семёновна и нельки талуння лун кежӧ кольччӧ чож да активнӧй мортӧн. Мымда сылӧн грамотаэз да медаллез спортын, и лыддьыны оз туй. А кинӧс бы эн юав Верх-Юсьва посадын, да и не только, быдыс висьталас, мый велӧтіс коми-пермяцкӧй кыв да литература сы книгаэз сьӧрті. Ме думайта, что ӧддьӧн уна морттэс сэтшӧмӧсь, кӧть налӧн мыйкӧ эм, и оз лысьтӧ вевдӧрӧ сійӧ мыччыны. Кутшӧмкӧ, тӧдат, сэтшӧм эм чувство комиэзлӧн, скромность ли, мый ли, забитость ли сія. Оз ков, колӧ наоборот. Если тэнат эм кутшӧмкӧ талант, но ась не талант, мыйкӧ кутшӧмкӧ желаннёэз тэнат эмӧсь висьтавны отирыслӧ бур кыв, тем более кӧр уже возрастын мортыс, оз ков скрывать, колӧ висьтавны. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».